Juju bebolok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche ganno olode mui review gorongotte, se ganno nangan olode actually original gan noi, ibe olode mashup, tar mane remix type gan ibe. Judo judo gan mane mile no music dinei di bana jade, se olode mashup hoide, thik age? Te se ganno nangan olode Mor Monan. Release hoide olode Alayna Production se YouTube channel-ot. Tumi jani no sode oi se ganno, mashup ganno, tahole tomare mui bujole gurim, e video description-ot mui se ganno link-an di dim, tumi jani je siyot sei pariba oi, ar channel-o jodi subscribe no gorede oi, Alayna Production, siyot tumi subscribe guri pariba oi. Ganno toledi je comments-ani mane donne, se comments-ani tumi jani puri sode oi, tahole tumi hobor peba, siyot lega age mane balok jon Chakma, ama Chakma comment gocchon, Chakma gan hudu, Chakma language-an don nei. Karon sibe olode mashup song, siyot hi hi gan agon, Hindi gan agon, Assamese gan agon, Bodo gan agon, Adivasi gan agon, Nepali gan agon, thik age? Te pachchan language-or gan siyot mane add gora oye. Te Chakma-un jikko guri comment goron, sikko guri aro Tibire-uniyo comment goron. Kaubru gan hudu, Kokborok gan hudu, sikko guri pijor goron, thik age? Te mui tomare pore dong mane hi oye ghotna. Actually, idea-an elode olode Chakma gan, Tibire gan, Kokborok gan, bek milinei se loge mane Assamese, Nepali, Bodo, Adivasi, Hindi, seni bek mix gurinei mane banana hoda elo. Siyan gorai je Chakma ganuno dejiye mane, Alayna Production se channel-ottun se Chakma ganuno dejiye, Tore Dele, Jaro Hajar se ganun dejiye, thik age? Hintu singer-une mane tara beat-tuloi mile no paron. Mele palakkun jani ekka mane somoy dedon, siddo somoy nei te tara ekka hotto peyon. Karon tara olak siyen Assamo singer, singer olode siyen Nepali, Om Prakash Koirala, morotto. Mile singer bo siyen olode Bodo mile, Baby Rabha ta nangan, thik age? Ar jibe nahi music-an de, sangadik gurine tara channel agon, independent channel agon tara, sittun mane degine tara contact gora jede. Te dol dol tara music banan, thik age? Te tara sidu Assamo ganne tara familiar, idu hidi Tibire gan, Chakma gan tara familiar nei. Ama Chakma do, ami do harai mane no sinon iyurine. Te anyway, tara de diji hintu tara mane dole guri gei no paron, mile no paron, ba beat-tu mane mile no paron. Te se je senotte jani agara jabara ore gele man. Te do manye do rosna guri dibak, hoyto dibak, seno hoyto age. Te senotte tara direct surrender gocchon. Tara ikkunu gei no paribak gurine. Poredi tara chesta guribak, hintu bortoman tara ei ganot mane loi no paribak, se gurine tara hoyon. Se karone mane Chakma gan, mane da Chakma language-an mane siyot add gora para no jai. Te tobu hi oye mane Alayna Production tobu mane je Chakma iye do, Chakma jat hiju do sindo raga puribo. He, ganno do geno alak. Te senotte title-lo Chakma dejiye, Mor Monan. Thik age? Tobu mane Chakma sinduan je thedo Mor Monan. Te siyan do hintu bekkune hobor no pan. Hintu manye babodonne olode title-lo jon Mor Monan age. Te hamakkai gurine Chakma gan thebo gurine. Te besara hone goda gano se jai comment goron, "Aho, goda gano tum gulung, je to Chakma bhasha ar nei." Te ajol karonan olode siyan. Je mui dekkong se mane Alayna Production-o tomar ekjonore reply edon, thik gurinei je Chakma gan no mane try gora je hintu hoi gei para no jai. Same condition olode Tibire-unor. Te tobu Tibire-unor mane iyot tara acting gocchon jon, senotte tara bhasha nei hintu tara acting gocchon enuju. Hone no, video camera gocchon, iyot acting gocchon, najan gocchon. Siyot je mane Tibire agon. Senotte thik gurinei te hintu mane Chakma mane iye contact gora para no jai. Ei iyete tara sidu idea no thebo. To senotte Chakma nangan diji mane bara title-lo. Hintu tomare hoidong, ei iyot olode ei kahaniyan olode iddur. Hintu next, next aro Alayna Production aro plan age. Siyot hintu mane Chakma gan hamakkai gurine ga jebo. Mane Chakma gan agedi loi rai te mane onyo ganot mane add gora jebo, sikkurinei. Karon aro Tibire-une mane duk pebak. Senotte Tibire gano add gora jebo, hoyto dorkar pole Bangalo bhasayo mane ekka ekka add gora jebo, sikkurinei ekka ekka, ekka mijil mijil guri mane gondo to nai. Ama Chakma bhasha jani hoi ami bijut pajon ton baje gondo ton tara ekkoro, ulu ekkoro ba mulo ekkoro, alu, piyej, esi guri mix. Chakma ekkana, jodi Bangal ekkana, Assamese ekkana, Tibire ekkana, esi guri banele, mane dol obo mane. Thik age? Ei siyan mane tomare hoi dilung, mane future-ot mane se gurine Chakma gan hamakkai gurine ebo, bortoman olode iyot iye oinei. Te jiyun ek dui line no experience, ha. Te aro tomare hoi dilung, video bo siddur tara shooting guri no janon. Jiddur mane expectation elo, guribar elo, tara video bo siddur shooting guri no janon. Jani tara dole guri shooting guri pattak. Bari dol ulun ganno. Tumi Assamot jeinei se same remix se video ni YouTube-ot se pariba, Assamo ganun dol on. Tara hintu acting ani dol no janon, se Assamo manuchchun. Ganun dol on, acting ani dol no janon. Ta baba je ta indi mane Tibire-une mane tara acting dol dol guribak. Hintu tara siddur dol gurinei acting guri no janon. Hitte tara alsi gocche parapang. Karon jekke nahi mane Hindi bhashan je Nepali ganno eje, mile-une mane boide boide mane hi hi phol hadon, hade hade gan gade, thik guri no do. Ekka hiju jani nach gan do, plus traditional dress, ikke mashup-ot jani traditional mashup hoide. Traditional dress onar dorkar. Hintu sei jagat bana Assamese dress-an, bana Assamese se mane dress-an milebo pinne de, aro hissu dress nei ai. Te sikkurin mile Adivasi gano jekke ebo Adivasi dress, Boro gano jekke ebo Boro dress, hi hoide, Nepali gano jekke ebo Nepali dress, Assamese gano jekke ebo Assamese dress. Sikkurinei jani guri palle man, sangadik gurinei ganun dol on. Thik age? Te sikkurinei dress dress hissu pa no jai, udum gurinei bana goran. So te iyan as a trial, mane testing sa pai para mane sikkurinei gora jai Alayna Production-ot. Thik age? Te aro gora jabo, Chakma mashup, bekkani gora jabo. Bobissotot tumi jorito thakko channel-ot. So senotte tomare sen hujuli guri dim, tumi jani no sode oi, aro ekbar hoi dungor. Ei video description-ot se mashup gano mui link-an di dim, tumi sei pariba. Te bebolok icche review-an olode iddur, te juni jai gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar judi first time icche diba ei channel-ot, doye gurinei tomare hujuli gurim ekkana subscribe guri diba. Lak pebong next video-bot, sekkon pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.